Ju ju bebonlok, aja gorong tumi bekkun gom ago. Bebonlok, 10 tarigot August majot, tar mane ei majot ikko music video release oyede Green Quiver Music se YouTube channel-ot. Ganno nangan olode Nodi Bani. Se ganno mui icche review gorongor ei video bot. Title olode Nodi Bani. Te puro ganno se sai, ganno suni sanai mui realize gulunge ganno Nodi Bani jagat Noniye Bani odo, oido bari gom olun. Karon milebo dangubi actress-o Crescenti, te olode ekdom simple, mane adi adi jai gurinei, tar hono vocal nei, bana morotto ganno giye. Ekdom simple gurinei jai, te sik gurinei sonotte te Noniye, Noniye Bani odo bari gom lagilun parapang. Te jai hok, as per the music video, Nodi Bani, Nodi Bani aro ekkan hoda age amar Chakma bhashat, jigun ekkena lali machchuri ne honne ai, ekkena negative type. Ei milebo sangadik nudi de, te hoda no sune te nudi de. Sik gurinei hoi jai babon. Aro gom lighter note, gom positive jodi age, jemon hojpeni hon, ah, Nodi Bani, ai nai du. Ah, hi hoda no sunot te, ai nai, ai nai, sik gurinei hoi pare. Te jai hok, ei ganot sik gurinei Nodi Bani word use oye, te mui mone gorong Noniye Bani odo bari gom olun. Anyway, whatever, ganno hintu sangadik guri dol oye, and huge thumbs up to Dangu Bihit Chakma, karon iyot digilunge tar dangor contribution age, ganno te likke, compose gocche, te nije casting gocche, as well as music-o te ekkena bol di, guitar bajiye, te siyot lega age as per the description. Te Dangu Basuki Chakma, tareyo ekko thumbs up, karon te iyot music compose gocche dole gurinei diye. Te description-ot silunge mui bekkunor mane total ibe 100% Chakmar contribution. Te senotte sangadik gurinei ektal mane hojpana thelo tomare, sangadik gurinei gom lagilo ibe Chakmar production. Tumi news sele hobor peba duniya songsarot sangadik gondogol, puro hoba nei, indu gondogol, udu gondogol, duniya songsarot gondogol. Ei songsarot gondogolo moddhe jani ikke gan suni pana sangadik gurinei hansuk lakke mor. Mui aja gorong tomare gom lakke obol, karon silunge ei ganno aro mane description-ot siyo puro iye gurinei age, hi hoide, OTT platform release age, YouTube Music, Spotify, sini bekkani age. Tumi Spotify check gocchonge, tumi screenshot so, bari gom lakke. Thik age? Ta ganno sunode se puro hansuk, especially music video bot 1 minute 6 second. Ei siyottun jekkene hi morot ekko gurinei mane aja gurinei sai mane buyo moddedi belan dubile. Se music-an aro ganno mane lyrics-an bari gom lakke mor, bari hansuner mane sittun durinei. Te silunge drone shot-o age, greenery age. Moddedi tara hokke shooting gocchon hi, jarale shooting gocchon nahi. Ekkena hugo hugo piyong, ekkan scene-ot dangu tare mane jekke pinon pinne elo se iye habor ugure degi, at habor ugure degi, se scene-an gom lakke. Tar poredi aro videography-t mor ekkan bari gom lakke, jekkene sujjo bui, siyan sujjo bui obode doni, mane hi hoide, olotte ronga pulot, se videography tara tole, camera-an tole gurinei mane aden ejon, siyan indi ba indi guri aden, siyan bari gom lakke se videography-an, hobar nei, sangadik gurinei dol oyon. Te ganno start oide olode, dangu ta somajje bole tara buiyot hoda hodon. In the meantime, pijedi dangubi mane adi jar pododi. Te morotto pije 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 tare jai, bhabedi ai. Te ganno jekke last-e sej obogoi, sekkene mane ta somajje pijor hi holo, je indi je mane. Te milebo ekkedi jai oi, morotto ekkedi jai. Te plot-to olode sikke. Te in the meantime, ekkan scene ejede, dangu milebore nejai, dangubire ekkan mane doganot, jiyot nahi Chakma dress age, te siyanok bari gom lakke. Ikkunu do ama Chakma India dangu, bahut mane Bangladesh-ottun mane production eje. Pinon hadi, dol dol hadi mane sikkune bejon online-ot. Mui degong Delhi-t-o mane sangadik gurinei bejon hoyek jone. Te se doganano sikkune dekkong ama Agartala-t-o mane age parang Tripura, Mizoram-ot sikke dogan, kintu Arunachal-ot-o sikke sole. Je mane production gurinei hadi pinon buni banei bejonne, se gurinei group age. Te ei doganot do se gurinei mor feel oye, balokkani dress dekkong mui, jiyot nahi onara shooting gocchon nijon, te seno gom lage, siyan ekkan dega gelo. Te overall babi sulunge ganno sangadik gurinei dol oye, bekkani dega jiye, OTT platform-ot age. Ekkena ori ekkena uno oye, jani subtitles di pattak, siyan ebo di paribo, hono osubida noi, YouTube-ot option thai siyan, jekke mone sekke subtitles di pare. Te hujuli gurim jani subtitles di paro. Te ar Chakmanottun no lage, hintu jine nahi onyo jadi agon, tarattun mane gom lagibo. Karon mui ekkan diyan comment-o dekkong, ekko se Tripura guru likke de hoy. Te mor 0% understanding age, hintu ganno mor sangadik guri gom lakke. Te sik guri bahut manye mane, mane san, karon music olode universal language, mane bile ekko particular community mane sebakke gom bakke sen no, bekkune son son. Te mui always recommend gorong, hujuli gorong, je hi hoide iye goro, subtitles do. Bebonlok, icche mo video bor iddur, jani gom pele mane ekkena like, comment, share guri diba. Ar jodi channel first time icche de tomare hujuli gurim, doye gurine channel ekka subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, se kom puchuna kom mata ko, bye bye, take care.